Jāu pergūbi 23 dēina, jāu pergūbi 23 dēina, jāu pergūbuns Pergrubris. Pergrubris pergūbuns. Kāigi pergūbuns, grubbai. Pergrubris pergūbuns, grubbai. Be pergūbuns, grubbai, tāns ast tīt per garban. Per garban, be mes šandēinan turrimai tradiciskan dātan, kaddan mazīngi swintintun Pergrubrin, adder faktiskai astrolōgiskai prawerru dabber gēistwei na pirman mēnikas raggan. Sta būlai zūrgi Zallawas pirman, anga Zallawas āntran dēinan. Sta zentli, kāi dabber turrimai, anga jāu turrimai labban kērdas etrappan per Pergrubres dainan, per Pergrubres meditācijan, be stas garbs ast spārts labs per meditācijan, stwen unzai na garbas werseljan ast labban deīktan per meditācijan, per dainan. Tēt, tēt, kāigi pergūbuns Pergrubris, Pergrubris pergūbuns, grubbai, be Pergrubris ast per garban, be Pergrubris ast per garrjan. Pagaūnis Pergrubres kīsman, kaddan mes mazzimai mēritwei ezze Pergrubres zentlans, ezze Pergrubres zentlisnans. As asmai teinū sirzdau garbans, sirzdau garrjans, be as mēri ezze stan, kāigi pergūbuns Pergrubris, pergūbuns, sentjai per garban, pergūbuns Pergrubris, sentjai per garban.